Ñani, waliki purt'antaxa aka programa Dialogando uksa tuqiru, jumankiw jilata. Bueno, aka urasana arumt'asipxañani, aka Radio San Gabriel jumanakax irnaqt'awayapxta, suma sarant'awayapxta, kullakanaka, ukhamaraki khiti jilanakas irnaqt'askaraki, taqi ukanakaruwa en primer lugar arumta purt'ayapxsma. Muy buenas tardes jilanak kullakanaka. Waliki jilata, kunamtawimpis purt'anta, kunasa qhananchist'añani, jumankiw jilata. Bueno, aka ratunxa sapürwa wali llakisiña urunaka utji jiwasanakataki. Eleccionawak urunakax purinxani, aka maya semanax yasta eleccionakïxaniwa. Pero ukampinsa kunayman tuqiw sunsjayapxistu, ukaw jan walïkiti, ukatnax jalaniwayta aka ratuna. Porque sapürusa celularax uñjat'astu, televisión uñjat'astu, hasta mä jilatapi utjix Evo Morales Ayma, jupaxa walja maranakaw aka Bolivia marka irpxarwayäna, pero ukampinsa wali suma lurt'äwi irnaqäwinakwa jaytjawayaraki. Pero ananukuwayapxiwa, uka contra jichhüru parlarasipkakiw ukaxa, tunka candidatonaka utjkix, jupanakax janiw mayas Bolivia markasar presentkiti. Los movimientos sociales indígenas originarios aymaras contrakïxiw jupanakaxa. Qalltawsina, Andrónico Rodríguez Ledesma, kunjämatix uka changuitoxa, wali suyt'atänpi, Evorux ukawa purinix, porque toda la vida janixaya Evox apnaqkchinitixa, Bolivia markax nayraru toda la vida irpxarukchinitix sasa, jay ukham amuyatänay. Pero ukampinsa jichhürunxa wali traicionjataw uñjasiwayxtan, hasta movimientos sociales o indígenas originarios ukanakan jiliri, enemigopaxi jichhürunxa jilanak kullakanak, ukaw jan walïxiti. Porque katakurampi yatist'asiwayapxi, y tunkani mä amuyukiwa jupanakax jakthapt'awayapxi, y ukhamaw sinwa ichaxa nayraw sarantapxi, kunjämatix Estados Unidoskamas purintawayapxchixay, ¿no ve? Uka Estados Unidos, misti uka yankina, uka gringonak sistan, ukanakampi parlakipt'aniwayapxi, Bolivia markasxa nanakaw irptapxä, yast, nanakaw privatizapxä, empresanak churxapxä, mä con riqueza, ot litio, ot ukanakas churxapxä, sasa, jay ukham ofrest'aniwayapxi, jay ukanakaw jan walïkiti. Entonces, janiw Bolivia markastak jupanakax irpxarupkaniti. Pero ukampinsa, aka Bolivia markasan jichhürunxa, autoridadanakax utjapxistuwa, como, kamsatänsa, gobierno departamental, Santos Quispe, ukas lij sapa kuska Evo contrakiw parlantaskaraki, pero janipi jupax ni políticokis ni amawt'äkarakisa, no es ex dirigentekispasay, janipi kunäkarakis, simplemente un sanitario. Pero gracias al Iván Arias, el alcalde, ukapi ukaruxa votonakampi yanapt'away, ukham irpantawayapxi. Pero chax Evo contraki parlxarakpir jaqïkaw sin, jupax provincia Omasuyutarakichixay, markaps uñjaway sumay, nanakax walja kutiw kuna kursillunak pasris purintapxarak markaparus. Pero ukampinsa janiw ukax waynakïskaraki. Yast, Evorux carcelar apantañaw, kunas jupax khit kun jupax lurani sas ukham sonseranakak parlaraki. Pero jupast wali juchanïskarakïnti. Jupaxa carcelar mantañapänaya, nayra aka marco pasir maranakanx, pero ukampinsa jaqinakaru incuenswayi Alto Patana, firmantayasi, hasta aka proyectonak, yaqhanaka, kunanaka utjan sasay ukhama q'utunak it'untawayi, ukampi firmt'ayasix, pero sin embargo, ukaxa, jan carcelar mantañapataki respaldayasix, jilatanak kullakanak. Ukanakaw jan walïkiti, ukhamarakiwa Félix Patzis sapürjamaki amuyatax parlantaskaraki Evo contra. Pero jupasti, jupax, Evox janiw indígenäkit sarakisa, janiw aymaräkit sarak. Ni jupasan aymara parlt'asinis yatkarakit. Gobernacionakan ukax kunrak luränsti. Tractoraxa o derrumbenakaxa, jaqir q'al apaskänki, Caranavi thakinsu, ukax jaqix sapxix. Gobernador, sart'amay, salvanimay uka jaqinakxapas derrumberakis apaskixa. Ay, nayas tractorat kunaraki ukanak salvir sanañataki. Sasa, a ver, ukataq ignorancia kankañap, janipi profesionalakitix ukanakax. Ukhamarakipas uranakampis phuqt'ayasïn uka gobernación uka jupana, kunjämatix tiempopankänay, ¿no? Pero ukanakampis janirakiw parlakipkarakiti. Pero ukat chax mayas juk'ampis todavía enemigo, o sea, indígena originario contra jupax declarasiwayixa. Cuando Jeanine Áñez jupax golpe de estado purinkix ukax, jupax yanapt'awaychixay aka indionak jiwthapi askakimsas cinco millonampixa yanapt'awaychix gobernacionatxa. Entonces, ukanak amt'asispan, pero janiw jaqis sum yatipkarakiti, janiw jaqis kamskarakiti, pero naxa directamentiwa uka maranxa provincialaskayät, ¿no? Ukaxa parlakipt'apxta khititixa kupi amparapaw juparux yanapt'awayän ka Santiago de Huata uksata. Uka jilan sutip arst'awaysnaw, pero janiw kawkpachaxa waljimäkarakiti, ¿no? Jupaxa jach'a amplianwa kax apasix provincial Omasuyos, ukanwa pä reunionanwa qhanañcht'awayi, ukham jumanakaxa yatiñanakamawa, cinco millonampiwa yanapt'awayapxta golpe de estadotaki, indionak jiwthapayañapataki sas. Jay ukham jupax qhanañcht'awayi pä ampliadon. Entonces, ukanakatwa naxa wali kawkpachax kulirt'asta, piensañjama uruyaruma, mä jach'a preocupacionaw ukaxa. Ukhamaraki, kunjamatixa David Mamani ukaxa Tupaj Katarïchixay. Jupaxa sarakïnti, primera pachamantix, carajo, nanakaxa sindicaläpxtwa, independencia sindical sasay ukham arst'asiwayapxänx. Provincia Omasuyut jichhaxa Enrique Mamani ukachix uka chankitu, janichamakis ukaxa ni cuarteles mayt'ankit uka, no sé, tuwa pachay, ¿no? Entonces ukham parlt'anx independencia sindical, hasta janipuni politicar ni kunakipans mitisiñakit, pero jichhürun jupakirakipi mitisxarakix. Uka Enrique Mamanimpi, ukat Ovidio Mamani, uka Ovidio Mamanix Castillo Roque chhamakis yanapt'xixchix, ukat neto derechas ya son, pues. Chix jupanakax yanapt'apxchixay, primer senadorat irpxitam sas, Ovidio Rodríguez Ledesma juparu ruwt'asiwayix. Maynix lo mismorak na diputadat irpxitam sas, Enrique Mamani uka provincial Omasuyu actualmente chay irpnaqapkix. Irpxarawayapkix ukanakax, pero kunjamarak ukham q'utump ituntapxista nista, janipuni walïkit jilanak kullakanaka. Ukatxa, kunjamatixa, Andrónico Rodríguez jichhürunakanxa, Evon sutipxaruwa lurasiwayi campañanaka. Kunataki, kunalayku, votonak ganasiñataki. Chay jaqix, yaqipax piensapxani, entonces, Evon piskapuniskumaxa, sapxanix. Pero, sin embargo, chiqpach enemigoxiya. Chiqpacha kamsnas neoliberal derecha, ukax q'amir q'aranaka, Estados Unidostaki, uka jach'a q'amir aka Bolivia, jani solo jan Bolivia markasan, sino aka mundo uraqin, wali jach'a q'amir q'aranakax utjchix, ukanakar arxatañataki, jupanakax sarantxapxix, Andrónico, ukat ukhamaraki uka pä capitananakis chhax sarantixa, aka Omasuyut pachparaki maynixa, Edgar Morales Mamani, ukat maynisti, Capitán Lara, ukax policiataraki, Edgar Morales Mamani, ukax militaray, ¿no? Pero ukham lunthatanakay sarantapxix. A ver, parlt'apxixa, Evo contrarak parlt'apxix. Capitán Larax kamsisa, ukax policía lunthatachixay. Nas polician trabajarakiyätwa. Ya, ukhamat nax mischhuniwayxtwa. Mayt'asniwayt permiso nax sarawayxa, janiw nax akan, jaqi masijar ni phusilt'añatakix, ni gasan phaqtañatakïkaraks. Janiw nax ukatak jutkt sasaw sawayta. Ukhamaw nax jutawayxta. Pero uka Capitán Larasti jupaxa baj churatäxarakitayna, ¿no ve? Pero jichhürun kamsisa. Cuando uka Llallagua markanxa, presionakaw irxatxi, gasolinaw jan utjxiti, wali karupuni jiwsasaxaya, wilx lurantapchix bloqueo. Chix ukaruxa Capitán Larax sischix, carajo, policía tiene que ir a hacerse sentir, como las normas que ejecuten, pues, la policía que se arme bien. Kamsañjamun ukasti, mä pit jiwthapiyanpan indionakar sas, jay ukhama igual impulsawayix, ¿no? Ukhamay jank'acht'awayix. Pero ukampins walja jiwarayanipxix, ¿no? Lo mismoraki aka Capitán Morales de Huarina, ukax ukhamaraki parlarakix, Evoxa chicanakampipuniw sarnaqaski, nayaw apnaqayät, cuando nax funcionariokayät ukax, pero janipï pruebanak uñist'ayapkarakiti. Sino ukhamakiw parlapxi, siwasiw arunakata. Janiw ukham parlañax wakiskiti jilat kullakas. Kamsapxta saber jumanakaxa. Pruebampipuniraki parlaraksnaxa. Ukatxa, aka Ovidio Mamani, uka provincia Omasuyuna, Enrique Mamani, uka David Mamani, jay ukanakana provincia Omasuyun kirkamakisxa. Ovidio Mamani, ukax sector lago, nayaxa ahorita sañanaka sector lagoxa, Federación Regional Lago Cordillera de la provincia Omasuyos, ukhama ukax, jayamara ukhamaxi. Pero ukampinsa, ukarupi jupax purinix, uka jupax policiarakïtaynawa. Pero kunjamatxay baj churayasinchi, ukhamat purintaniway, yast nanakar q'utump ituntapxitu, ya carajo, nayaw ejecutivo ya, yast congreso apasi, ukat entonces jupar chhijllt'asiñänisa, nanaka chhijllt'awayapxi. Pero wali sunsiranak lurjawayapxi, t'aqanuqapxitu, provincia pachat jupax expulsatarakïchixay. Secretario generalmanta chhiyinax, ukhamakirakipi servistanakamp alt'asiway, mayni ruta, hermanito, yanapt'itay sasay ukham ruwt'asiway, ukhamatay mantrantawayix. Paracaidista, uka cielot jalaqanir satachixay, ¿no ve? Jay ukham mantrantawayix, pero ukat alayat ananukunipxi, ukatx sector lagoruchix mantrantarak, sector lagonxa ejecutivonwa, ukatxa ukhamaraki papelanak q'ipiqapxitu, lij jaqit lunthatsuwayi, anchicha seguramente akürunaka jutasipkakixaw todavía sa, uka ejecutivo de la Federación Regional Lago Cordillera de la provincia Omasuyos, ukanakax militaranaka, ex militaranakarakipi. Pero ukanakarus igualak sunsjayixa. Uka 5000 kam sapa maynit q'ipiqawayatayan qullqi, akax tramitenak lurañatakiw, jani kuns lurkitix ni kunasa. Sino ukhamaki hasta mayaku documentonak q'ipxarus, libros apxarusiway, ukham chhaqtasiway. Chhaqata. Pero más valorpi uñjawayat celularaxan. Chaxa diputado ya, Castillompi amuyatax sarantaku, wali derechampi sarantawayxa. Ukanak mä qawqha kullakanaka wal thuquntayaskarakïnxa. Amuyatax, no sé, markapan jimakiwa, Compitawka, ukhanachi, o sino, pero provincia Omasuyunaw, Wila punchunkam jay ukham. Ukhamanakaw jaqinakax q'utump itjapxistu, jichhürun sallqjawayapxistu. Ukanakaw jan walïkiti, kullakanaka, jilanaka, ukatwa nayaxa ukhama protest'iri jalaniwayta anchicha ratuna, porque kunjamatixa uka tunka candidatonakaxa q'ala Bolivianuna contraxay chhax sayt'ataxchi, janipuniw maynis jiwasnat arxatirix utjkit ñas, ya no hay. Inamaya khitis kawkis kun saskpan, kawkiskpan, kunaskpansa, janiw utjkiti. Bolivia markasat arxatir, janiw maynis utjkit chax. Derechkamakixiw, porque Catacoraxay ukxa selecciont'asiwaychix maynit maynita. Jumasti namp irnaqätatsi, arxatitätati, Catacorax q'alxay lunthatsuwaychix. Chax uka q'uma mischhun laykupi ukham jupa castatkamakiw hasta candidatonak chhijllt'asiway. Tunkan anthapiway, chax ukanakaw sarantap, jupar arxatañataki. Porque jupax sarawayxanixa, uka, janiw juchanakapax uñt'ayataxanitix, uka, kunjämatix corrupción, sapki lunthatsuwayki, yuqanakapas millonarioxarakis, David Mamani lo mismo. Ka Mexicor kasarasirkunakis sarxis todavía, ukat jiwasanakar wali sum aymarat arxayapxistu. Aymaranakax hasta saphanipxtan, hasta tronconipxtan, jayaxki, yatipxtan taqi kuns, pero, kullakas, jilas, kawkhanxarak amuyupasti. Naya provincialak khuyu obligap juparu. Vicepresidente sarantamay, porque khachaparit Evo jutantan kuti, Andrónico Pam. No, está bien, pues. Chukiyaw, aka Bolivia markasat, Chukiyaw tilapasat, utjañapay mä candidatoxsas. Jay ukhama obligt'awayapxta. Pero janipi juparu khitapktixa, extranjero q'aranakatak gobernaniñapatak, sino Bolivia markasataki jumax irnaqat sasay ukhama khitawayapxta. Entonces, jichhürun kunsa lurjawayxisti, chhaqatax jichhaxa. Janiwa, hasta janiwa q'aranakampix parlañat ukax samantasiriw sas ukhamanakxay parlchix. Pero jichhax jichhürun q'al juparux samantapxataynaxa. No sé, wal p'inqanakjama parlañas todavía. Kunjämatsa ukhamaru juparu tuktayapxpacha. Ukatwa naxa últimamente jilanakar kullakanakaru, llätunka departamentos, ukhamaraki aka Chukiyaw markasaxa pä tunka provincianakata mayacht'atächixay. Jupanakarus jilanakar kullakanakaruxa rukt'awaytwa ancha urasana, jupanakaxa naya pachpasa personalmente voto nulo jaquntax, porque janiw khitis utjkit jiwasanakar arxatañapatak. Entonces, jupanakasa voto nulo jaquntawayapxpan, porque jani q'aranakar apuyksnatix. Extranjeronakar jani apuyksnatix. Pero, jaqix wali interesado, utjaraktanpi. Mayni tantawayapxi, engañawayapxistu, uka q'aranakax jichhürun, uka wawanakax jurmas ch'aqaras ukham, qunuras, ukanakarus jamp'att'apxiw todavía, pero nayrax ukhampunïchïnxay antes del Evo. Evona janir mantkän, ukatpachas ukhampunïskarakchïnxay. Jiwasanakaru q'utumpi itxañatakix, wali kusächïnxay, kunaymanxay compromett'apchistux. Ya sapxtanxa, mayman tantaway, listo, hasta ahí nomás es. Nayas pachpas uk yant'araktwa, naru sapxit, hermano, con un votito pues, MNR wali sumächïnxaya. Ya, jilata, entonces ya haremos pues, ya carajo, apoyaremos. Pero nax mä uksunsuskarakiyatay, ¿no? Pero atipt'awayiw MNR. Ya sabes, hermano, ¿cómo es? Pucha, por lo menos de portero trabajaré, pues. No hay trabajo. Ni para mí no hay. Listo, así nomás es. Ukhamaki purxayatanxa. Churu, jichhax uka tiempo uñjaraktanwa. Maya kutimpiwa discriminación puriniwayi, janiwa respeto utjkiti, janirakiwa Constitución Política del Estado ka jach'a kamachixa utjchix Bolivia markasanxa. Ukanakampis qhipaxa phiskurasipxi, janiw utjkiti leynaka, kamachinaka jupanakataki. Pero jiwasanakatakisti, a nombre de las normas, Constitución Política, de acuerdo a la Constitución Política del Estado, ya está, sancionado va a ser. Ya está, ratukiw policiaru, carcelar khakhantapxi. Evorux kunjams ancha jark'asipxixa, janipi kuna pruebanaksa churapkitix uñacht'ayapkarakis. Janiw testigonakas kunas utjkarakit, demandantes utjkarakit kunasa, sino ukhamakiwa lurt'awayapxi, planifict'ayapx, castellano arun kamsapxisa, con pruebas fabricados, un proceso fabricado, ukanakampikiw aynacht'ayapxi, ahí está Ruth Nina. Exacto. Ukaxa, nayraqatax Evo contra arsurakïnay, nayra maranakax. Pero ukxarusti, aka último, ya está, carajo, voy a morir por indígenas originarios, sichixay, ¿no ve? Ya está, ukhamati, carajo, parece que va a crecer. Katuntawayapxi, gobierno katsuyi, jichhax carcelan jist'antat uka kullakax. Jachañjamaw. Nax jachañ munt kawkpachax, ajanup uñjasax, ¿no? Pero ¿cómo nos van a hacer? Entonces, kamachxarakiñänis, khitirak jichhast arxatistanis sañjamaya. Kullakas, jilas. Ukch'a arunakampiwa arxayt'apxirisma, ukhama naxa protestir jalaniwayta. Seguramente aka mä semanampiw utjapxistu, pero ukampinsa nanakax jutasipkakiwa porque waljaninakawanchis kullakanakasa jilanakasa, ukhamaraki uka lugarakatsa ancha Federación Regional Lago Cordillera de la Provincia Omasuyos, jupanakarus arxayt'araki, jupanakas sapxarakitu, vamos al Radio San Gabriel, parlt'asiniñäni sasay ukham. Sapxarakitu, nax ya sarak, pero jupanakan tiemponakapaxan misti ñach'u fiestanakas purinirakini uka lugaran, ¿no? Entonces, ukhamatwa jan tiempox suma, kawkpachax utjkarakiti. Entonces, ukatwa aka ratuna sapaki jalaniwayta, jilatas, kullakas, jumanakaxa walikiya irnaqt'asipkakim, aka Radio San Gabriel, kunaymatixa wali suma aymara parlasir jilanak kullakanakaruw yanapt'awayapxtax. Jay ukalayku nayasa mä aymarjama jalaniwayarakt, jilanak kullakanak. Waliki, yuspagart'atätaw, jilata Luis, janiw chiqasïtati jutakïta, ukhamat jallaq jilatanakasa suyt'aski, jupanakampis aruskipt'apxaraki, pachakixarakiw. Waliki, jilata Luis. Bueno, yuspagart'apxsma aka ratuna, qhipürkamaya, jilatas, kullakas, jumanakax irnaqt'asipkakim Radio San Gabriela. Qhipürkamaya, jilat kullakas. Waliki.